¿Tlen pano axkan ipan ixtlauatl, ipan totlakauapaualis, temachtiani? ¿Tlen pano? Ah, tikajoki tlatoktli. ¿Kenin mochiua? Tikajoki tlatoktli keme tlaoli, yetl. Ajá. ¿Kenin tikajoki tlaoli, temachtiani? Ikan tekitl, trabajo. Ajá. Ikan tekitl. Ipan ixtlauatl. Kema. ¿Uan ipan itlamia tlen peuas oksekintin, okseki yankuik xiuitl, temachtiani? Senka, isemajya. Isemajya. Kema. ¿Tlen otikchiu, temachtiani, ipan Navidad? Ah, Navidad. Pues de ipan Navidad, senka olochi oniaya ipan tepaleuilistli. Ipan tepaleuilistli. Ah, oniaya ipan youali. Ajá. ¿Kanin, temachtiani? Posada, ompa, ipan noaltepe. ¿Akin okichiu? Kate tlakamej mayordomos. Mayordomos. Kema, kichiua. ¿Tlen okichiujken, temachtiani? Ah, kitemaka atoli uan tamali. Tamali. ¿Akin tlakualchiuak? Ah, ompa kipia tlakamej, yejua kimati. Ajá. Yejua momamanan. Kema. ¿Uan ipan itlamia xiuitl, temachtiani? Otimotlamaseuijkej ipan nokal, Santa María Zacatepec. Nochtin nochantlakauan. ¿Tlen otitlakualchiujkej? Oh, miak tlakuali. ¿Tlen, temachtiani? Ah, amo nikmati tlen itoka, miak tlakuali. Miak, miak tlamantli omochi. ¿Tlen otimotlamaseuijkej? Ah, amo nikmati, xochikuali, okseki tlakuali, nakatl. Otimoseuijkej, otimotlamaseuijkej. Ajá. ¿Tlen, temachtiani? Ah, amo nikmati tlen tlakuali okichijkej. Amo, ajá. Pero miak tlakuali uelik. Kema. ¿Tlen tetlakualilistli, ajá, mitsmakaken mochantlaka, temachtiani? Ah, amitlaj. No. Amitlaj, amitlaj, amitlaj. Amo, amo, amitlaj, amitlaj, amitlaj. Amitlaj. Amo tikmomakakej tlamantli tetlakualilistli. Ah, amo. Tleka nochi tlakamej ipan ipan altepetl amo moixmati. Kuali, temachtiani. Amo moixmati. Ouijkej papalotl. Nechmakani ipan noilui, noso, ajá, ijkuak okse tonali, amo ipan itlamia xiuitl, amo. Ah, ijkuak notech moneki itla tlamantli, nechmaka. Kema, temachtiani. Temachtiani. Ijkuak notech moneki. ¿Ijkuak intlamo? Amo. Amo, temachtiani. Amo. Temachtiani, ¿tlen kichiuaya monantsin ipan inin imania? Kemen axkan, kemen kichiuaj nochi isemajya. ¿Tlen tikilnamiki, temachtiani, ijkuak otikatka pili? Igual, okatka pili, okichiuaya tlakuali, okichiuaya uelik tlakuali. Kema, timotlamaseuiaya. ¿Tlen okichiuaya yejuatl, temachtiani? Ah, miak tlakuali. ¿Tototl? Uexolotl, ajá, uexolotl, kaxtil, kaxtili, tochtli. Ah, miak. ¿Tochtli, temachtiani? Kema. ¿Kox mochantlakaj ok motlamaseuiaj tochtli? Amo, akmo, akmo titekiti tochtli. ¿Tleka? Akmo, axkan titekiti ichkamej, pitsomej, yolkakuakuayojkej, kaxtilmej, uexolomej. ¿Mitspaktia tochnakatl? Kema, amo kimati kichiuaskej. Ah, uejkaua uiksi. Ah, ok. Tarda, tarda en cocerse. ¿Qué dijo? Uejkaua. ¿Cocer? Uejkaua uiksi, uiksi. Uejkaua uiksi. Uiksi. Eso. ¿Uiksi? Uiksi. Uejkaua uiksi. Kema. Tochnakatl. Kema. ¿Kexki kauitl? Amo nikmati, amo nikmati. ¿Uan uelik, temachtiani? Kema. Kate siuamej amo kimati tlakualchiuaskej. Kate, hay mujeres que no saben cocinar. A ver, ouijki ke maseualtlajtoli. Ke seki siuamej. Siuamej amo kimatin. Tleka amo kimati ken tlakualchiuaskej, tlatsijkej. Amo kimachtia también inantsi. Amo kimachtia inantsi. Nonantsi kimatia tlakualchiuas. Nosiuaikniuan, ajá, okinmachtijkej tlakualchiuaskej. Axkan tlakualchiua amo uelik tleka in kochmaini tlatsijki. Ipampa inon, temachtiani, yejuatl amo tlakualchiua uelik, temachtiani. Nimatineki amo uelik. Katki ne notajtsin nechilia: amo uelik itlakual. Ajá. Tleka motekauilia, tleka motekauilia ikochmaini, porque se deja su marido. Ajá. Kema. Ijkon, temachtiani, amo okatka uelik. Amo, amo chiuas. Nechnonotsaya, nikilmachili como amo nitlamajtoya. Ipan nokal senka nosiuakochmaini kimati tlakualchiuas uelik. Nejua senka, senka nosiuakochmaini tlakualchiua uelik. Kitlaxtlaua miak papalotl. Paga mucha mentira. Pilmej, temachtiani. Kisaloua, kineltoka. Ten totlajtlakol. ¿Ten totlajtlakol? ¿Tlen kijtosneki ten totlajtlakol? Porque es nuestra culpa. Tikinmachtia papalotl. Temachtiani, tlasokamati miak. Uelika.